በስመ አብ ወወልድ ወመንፈስ ቅዱስ አሐዱ አምላክ። ንዌጥን በረድኤተ እግዚአብሔር ወበሰናይ ሀብቱ ስንክሳር ዘሰርዑ አበዊነ አባ ሚካኤል ኤጲስቆጶስ ዘሀገረ አትሪብ ወመሌጣ ወአባ ዮሐንስ ኤጲስቆጶስ ዘሀገረ ቡርልስ ወካልአን አበው መምህራን ዘቤተ ክርስቲያን። ውእቱ ክፍል ዳግማይ መጽሐፈ ስንክሳር ዘበትርጓሜሁ ጉባኤ ኩሎሙ ቅዱሳን ገድላት ዘሰማዕታት ወጻድቃን ወተዝካረ በዓላቲሁ ለመድኃኒነ ኢየሱስ ክርስቶስ ወተዝካረ በዓላቲሃ ለእግዝእትነ ድንግል ማርያም ወላዲተ አምላክ ወተዝካሮሙ ለቅዱሳን መላእክት። በረከተ ጸሎቶሙ የሀሉ ምስለ ኩልነ ህዝበ ክርስቲያን ወምስለ መካንነ ደብረ ፀሐይ ምስለ ጉባኤነ ሆህተ ምስጢር ወምስለ ኩልነ ህዝበ ክርስቲያን ለዓለመ ዓለም። አመ አሚሩ ለመጋቢት በዛቲ ዕለት አዕረፈ ቅዱስ በርኪሶስ ኤጲስቆጶስ ዘሀገረ ኢየሩሳሌም። ወዝንቱ አብ ተሰይመ በመዋዕሊሁ ለእለ እስክንድሮስ ቄሳር ዘያፈቅሮሙ ለክርስቲያን ወአቀቦሙ ለህዝቡ በሰናይ ተአቅቦ በከመ ሐዋርያት። ወእምድኅረ ኅዳጥ መዋዕል ሞተ እለ እስክንድሮስ ወነግሠ እምድኅሬሁ መክስሚያኖስ ቄሳር ወአመንደቦሙ ለክርስቲያን ምንዳቤ ዐቢየ ወቀተሎሙ ለብዙኃን ክርስቲያን እምኔሆሙ ወቦ እለ ጎዩ ኀዲጎሙ በሐውርቲሆሙ። ወጎየ ዝንቱኒ አብ ኀበ ገዳም። ኀሰስዎ ህዝቡ ወኢረከብዎ። ወእምዝ ሴሙ ላዕሌሆሙ ካልአ ኤጲስቆጶሰ ዘስሙ ዲዮስ ውእቱኒ አዕረፈ በኅዳጥ መዋዕል። ወእምዝ ሴሙ ካልአ ኤጲስቆጶሰ ዘስሙ አግርንዲኖስ። ወሶበ ኀለፈ መዋዕለ ስደት ተመይጠ ዝንቱ አብ በርኪሶስ ኀበ ሀገሩ ኢየሩሳሌም ወረከቦሙ በዘሴሙ ላዕሌሆሙ አግርንዲኖስሃ ኤጲስቆጶሰ። ወሶበ በጽሐ ኀቤሆሙ ተፈሥሑ ቦቱ ህዝቡ ወሰአሎ አግርንዲኖስ ከመ ይትመየጥ ወይንበር ዲበ መንበረ ሲመቱ። በጻማ ዐቢይ አንበርዎ ዲበ መንበሩ። ወነበረ ምስለ አግርንዲኖስ አሐተ ዓመተ ወአዕረፈ አግርንዲኖስ። ወነበረ አባ በርኪሶስ ውስተ ሲመቱ እስከ ልህቀ ወደክመ ፈድፋደ ወሰአሎሙ ለህዝቡ ከመ ይሲሙ ላዕሌሆሙ ካልአ ኤጲስቆጶሰ ወአበዩ እሙንቱ። ወበውእቱ መዋዕል ሀሎ አሐዱ ብእሲ ዘስሙ እለ እስክንድሮስ ኤጲስቆጶስ ዘሀገረ ቀጰዶቅያ። ወውእቱ መጽአ ኀበ ኢየሩሳሌም ከመ ይጸሊ በውስቴታ ወይግባእ ኀበ ብሔሩ። ወሶበ ፈጸመ ግብሮ ወተፈጸመ መዋዕለ በዓል ፈቀደ ይትመየጥ ብሔሮ። ናሁ ቃል ተሰምዐ እምሰማይ በቤተ ክርስቲያን በበዓለ ትንሣኤሁ ለመድኃኒነ ዘይብል ጻኡ ኀበ አንቀጸ እገሌ ዘሀገረ ኢየሩሳሌም ቀዳሚ ዘይበውእ ውስተ አንቀጽ ኪያሁ አኀዝዎ አንብርዎ ምስለ በርኪሶስ ከመ ይትራድኦ በግብረ ጵጵስና። ወሶበ ወፁ ወበጽሑ ኀበ አንቀጽ ረከብዎ ለእለ እስክንድሮስ አኀዝዎ ዘእንበለ ፈቃዱ አንበርዎ ምስለ አብ በርኪሶስ ከመ ይትራድኦ። ወነበረ ምስሌሁ እስከ አመ አዕረፈ። ወኮነ ኩሉ መዋዕለ ሕይወቱ 117 ዓመተ። እምቅድመ ይሰየም ኤጲስቆጶሰ 81 ዓመተ ወሲመቱ 36 ዓመተ። ወአስመሮ ለእግዚአብሔር ወአዕረፈ በሰላም። ጸሎቱ ወበረከቱ የሀሉ ምስሌነ ለዓለመ ዓለም አሜን። ወበዛቲ ዕለት ተዝካሩ ለቅዱስ ሰማዕት እለ እስክንድሮስ። ወዝንቱ ቅዱስ ሰማዕት ኮነ እምሀገረ ሮሜ። ወኮነኖ መክስሚያኖስ ከሃዲ ኩነኔ ዐቢየ በእንተ ኢተአዝዞቱ ሎቱ ወኢሶአ ለጣዖታቲሁ ርኩሳን። ወሰቀሎ በእደዊሁ ወበእገሪሁ አሲሮ እብነ ዐቢየ ወክቡደ ፈድፋደ ወቀሰፎ መቅሰፍተ ብዙኃ ወሰቆረ ገበዋቲሁ ረሰዩ ዲበ ገጹ ማኅቶተ እሳት። ወሶበ ኢፈርሃ እምኩነኔሁ አዘዘ ይምትሩ ርእሶ በሰይፍ ወነስአ አክሊለ ስምዕ በመንግሥተ ሰማያት። በረከተ አምላኩ ትኩን ምስሌነ ለዓለመ ዓለም አሜን። ሰላም ለበርኪሶስ ከመ ያርሁ ወይዕጹ እንተ አድምዐ ሲመተ እግዚአብሔር ውስተ አንቀጹ በርስአን ሰናይ ዘተፈጸመ ምርዋጹ ለመርቆሬዎስ ሰላም ወለእለ እስክንድሮስ ቢጹ ዘማኅቶተ እሳት ወደዩ በገጹ። ሰላም ለከ ዘተወከፍከ ምናኔ መክስሚያኖስ ከሃዲ አመ አቀመከ ውስተ ኩነኔ እለ እስክንድሮስ ሰማዕት ሱቀኒ ጊዜ ትንታኔ ወልብሰ ጽድቅከ ዘኢያማስና ቁንቁኔ ለኃጥእ ብእሲ ትኩነኒ ክዳኔ። ወበዛቲ ዕለት ካዕበ ኮነ ተዝካሩ ለመርቆሬዎስ ወዕረፍቱ ለማቱሳላ ወልደ ሄኖክ ዘወለዶ ለላሜህ። ወኮነ መዋዕሊሁ 969 ዓመት። በረከቶሙ ተሃሉ ምስሌነ ለዓለመ ዓለም አሜን።